Nokich, nokich, xisa, toburro nototon, uan xkuajli ken notlakaj. Tleka xotitlatsak? Onikelkau. Pues a ver, a ver, ken otikchiuas. Burro xkuajli, a ver, ma niktetemoti. Ay. Ma nikinmixiti un kokone para ma nechpaleuikan. Xuelis, Mestli. Kanon onka mokniu? Xak un kichkonetl. Híjole, chmalaya. Xonankitakej nokoneu tla panok nanika? Ah, ye uajka, melak tlatsitsilouaya. Kan uame nona, napismiki. Tla nimikis maskej, pampa xonikchiu itla. Tla itla tikneki mostla, xitechtlajtlanili nopaleuilistli. Tauamej nan tietoskej. Pero, akin teua? De kanon tiualeua? Nota, napismiki. Ika in kipia para tikelkauaskej apistli. Kipia para nias. Xkita atl! Xuajla! Xatli! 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 Ika in tiyoltias. Híjole, in michintsitsintin xmitskauilian para xatli. No apismiki. Xkeman tiknemiliayan ika titechmakaskia motlakual. Tla mostla noso uiptla tikneki itla, teuamej nan tinemiskej para timitspaleuiskej. Tlaxtlaui, timotaskej. Tikpia suerte, tikpia suerte. Teua melak tikua michin para tijkuas. Kema, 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 nikpia suerte. Nosiua melaj kuajli kinamaka te.